6 دیہاڑے کم کری تے اچھنا آ تار، تے تار اچھنا آ تے عوام آخنی ہے کہ اج اساں کھٹ تروڑساں، ریسٹ کرساں۔ پر اساں نے پاسے اے رواج کونی ہے۔ تار اچھنا، سارے کم بدھی جانے، کیاں کہ پچھلیاں دیہاڑیاں نے اساں کم اٹکائے ہونے کہ اے اساں کم تاریں کرساں۔ اتھا اے وی ہے تلکن چوک، نہ بندہ اتھا کھلی سکنا تے نہ ہی بہی سکنا۔ اے اس کمرے نی حالت ہے۔ سو جلو جی، لگی جاؤ کماں پر۔ چاؤ ہے جھاڑو، جھاڑو پے ہونے آدھا، جھاڑو وی ہے، مانجا وی ہے۔ انہاں نے بارے چ کچھ سوچنے آں، کچھ ادھر پیاواں، کچھ ادھر پیاواں، کچھ ادھر پیاواں، ساریاں انہاں کٹھیاں کرنے آں۔ پھانٹاں نہیں، اے ڈنڈے پورے۔ چلو ٹرائی کرنے آں، ٹرائی کرنے وچ کیا ہے۔ کم کاج تاں ہونے نے، نال کھائی پی کنا۔ آخی ہے جی اساں دال پٹھی تے نال لئی ہے پیاز اور ملی۔ اسی اساں ٹیسٹ کرنے آں۔ فرسٹ ٹائم اساں اتھوں کھان گئے آں۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سوہنی خدمت اچ ہک اور برانڈ نیو ولاگ گھن تے حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو ہے، جتھا وی ہسو اپنی زندگی ایسے طریقے نال گزارنے ہسو۔ اپروں ڈھلی تے میں نیچے آیا، اے نہ سمجھیا کہ میں اسماناں پر ٹٹھا تے کھنجور میں اٹکیا۔ نہ اتھا کھنجور ہے تے نہ ہی اسمان ہے، مین کہ اپرے بیڑے سوں میں نیچے آیا، تے نیچے میں آیا تے مہاڑی نظر پئی ہے اپنے گھرے پر۔ اتھا اے وی ہے تلکن چوک، نہ بندہ اتھا کھلی سکنا تے نہ ہی بہی سکنا۔ اے اس کمرے نی حالت ہے۔ اتھا ہن بندہ کسے اچھے، نہ اتھا پیر رکھنے نی جگہ تے نہ کھلنے نی جگہ ہے۔ اے تے ساری حالت ہوئی وی ہے اس کمرے نی۔ اے حالت کری نا تے گائیاں بیٹھیاں وا باہر، آرام نال سکون کری رہیاں تے اور کھائی پی تے مزے کری رہیاں۔ واہ گائیاں واہ، آپو تو مزے کری رہیاں ہو تے پر اساں کی مصیبت ہی پائی اڑی آ۔ 6 دیہاڑے کم کری تے اچھنا آ تار، تے تار اچھنا تے عوام آخنی ہے کہ اج اساں کھٹ تروڑساں، ریسٹ کرساں۔ پر اساں نے پاسے اے رواج کونی ہے۔ تار اچھنا، سارے کم بدھی جانے، کیاں کہ پچھلیاں دیہاڑیاں نے اساں کم اٹکائے ہونے کہ اے اساں کم تاریں کرساں۔ سارے کم ملنے نا، آپس وچ کٹھے ہونے نا، تے فر اے کماں نا ڈھیر لگی جانا۔ تے فر کم اے تاریں وی کونی ہونے، ہک دو کم ہونے تے باقی فر اتھے پے رہنے، او اگلے تاریں پر لگے جانے۔ اسے کرنے کرنے نا کماں نا بھار لگی جانا، کم ہک وی سوادے نا کونی ہونا آ۔ اے کمرے نی حالت تکی نا تاں ہن دل کرنا کہ بندہ اتھا وی جھاڑو ماری اڑے، اسی صفائی کری اڑے، منہ سر کری اڑے۔ کیاں کہ اتھا بہنا کھلنا تاں ہے ہی آ، تاں راتی انہاں وی اچھی تاں اتھے ہی سینا آ۔ آرام سکون جے کرسن نا راتی، او اتھے ہی کرسن نا، اے تاں دیہاڑی باہر بیڑی آ نا۔ تے بکریاں نی صورت حال چیک کرنے آں کہ انہاں واسطے کچھ کھانے پینے واسطے ہے آ یا کونی۔ اے وی ریسٹ کری رہیاں، تے کھانے پینے واسطے انہاں نے اگے وی کچھ وی نہیں آ۔ اج کل ہوئی گیاں کنکاں میریاں وچ، تے بکریاں اگے پچھے فر جائی نہیں سکنیاں۔ او اگر منہ مارسن نا اتھا جے تے، ہک تے کنک ضائع ہوسی آ، تے دووا انہاں کی پیسن نا ترپڑ، تے تریا بندہ انہاں کی بنی نا تے گھر گھن جاسی آ، تے فر آخسی آ، اتنے پیسے دیو نا تے بکری اپنی گھنی جاؤ۔ اگر بنسی انہاں نا، یا تاں اگے کری ہوسی، یا تاں انہاں نیاں لتاں تروڑی ہوسی ہے۔ تے باقی مہاڑی مرضی ہے، آہستہ آہستہ کم شروع کیتا جائے۔ شروعات اتھوں ہی کیتی جائے۔ اے صاف نہ ہویا نا، تے اسی ہوا وی کون لگنی ہے، تے راتا دا ماحول نہیں بنن گیا۔ فر گائیاں بکریاں سیسن ہے، انہاں کی لگسی ہے ٹھنڈ، تے او فر بیمار ہو جاسن۔ اور اساں کافی اتھا گند شند چیک کری رہے ہیں۔ اے پھانٹاں ادھر پیاواں، ادھر پیاواں، ادھر پیاواں، ہر جگہ پھانٹاں ہی پھانٹاں ہویاں۔ مہاڑی مرضی ہے انہاں پھانٹاں کوئی ٹھکانہ لایا جائے۔ اے گند تھوڑا ہولا کیتا جائے۔ بیڑے نی تھوڑی صفائی ستھرائی کیتی جائے۔ چندا ماما ہور تے ادھا اپر آئی گیا، صبح نے اس ویلے 7 ہوئے وے۔ تے باقی ہے اج تار، جے تار بنانے نا، ریسٹ کرنے نا، انہاں نی تے ہیپی تہوار ہے۔ تے جیڑے تاریں وچ لگی جانے نا، تے انہاں کی فر اللہ نی مرضی ہے۔ سو جلو جی، لگی جاؤ کماں پر۔ چاؤ ہے جھاڑو، جھاڑو پے ہونے آدھا، جھاڑو وی ہے، مانجا وی ہے۔ جیڑی چیز ساں پسند کرنے ہو، او چکی کنو ہے۔ نال اساں کی چاہینا ہوسی ہے بیلچا۔ بیلچا، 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 بیلچا کدھر گیا؟ بیلچا ہی نہیں ملی رہیا اساں کی۔ بیلچے اساں کی لبھی ہی کون رہے۔ اتھے رکھیا سی صبح، اے پے نے جی بیلچے وی۔ انہاں بیلچاں کو وی چانے آں، لگ جانے آں کماں پر۔ تے بٹھل تاں میں آندا ہی کونی آ۔ او میں تیار رکھیا ہوا سی، او الگ پیا ہوا ہے۔ اسی کی چائی تے اندر جولنا ہے، کیونکہ مال سارا جو پیسی ہے، او اسے وچ پیسی ہے۔ تساں وی آخنے ہوسو کہ میں کہڑیاں کماں پر لئی گیا؟ آخنے ہونے گھرے نیاں کماں سوں شرمانا نہیں چاہینا۔ ظاہر ہے گھر کم آپو ہی کرنے پیسن، کوئی باہروں نہیں اچھنا آ۔ دسو، اے اساں آپو ہی نپٹانے پیسن۔ آہستہ آہستہ صفائی تاں اوکھی سوکھی ہوئی گئی ہے، تاں ہن پھانٹاں پورے میرے کھرلیاں وا۔ انہاں نے بارے چ کچھ سوچنے آں، کچھ ادھر پیاواں، کچھ ادھر پیاواں، کچھ ادھر پیاواں، ساریاں انہاں کٹھیاں کرنے آں۔ اے تاں سکی وی گیاں، اے ٹکن کتھوں ہوسن؟ پھانٹاں نہیں، اے ڈنڈے پورے۔ اے حالت انہاں نی ویکھی کنو ہے کہ تساں، بڑیاں تگڑیاں تگڑیاں پھانٹاں آں۔ اے وی چھاواں کوئی رکھنیاں پیسن، کیاں کہ دھپے رکھی اوڑیاں نا، تے پھر پسینہ ایسی آ، تھکاوٹ ہی جلدی ہوسی آ۔ چھاواں اے کہ بندہ ایزی ماحول وچ اے ساریاں پھانٹاں ٹکی کنسی آ۔ کچھ نیلیاں پھانٹاں آں، کچھ سکیاں ہویاں۔ ہن کوئی کلواڑی لونے آں، تے انہاں کی آہستہ آہستہ ٹکنا شروع کرنے آں۔ کلواڑی تاں آئی گیا، پر منہ اس نا ڈنگا ہے اور منہ اس نا کھنڈا وی ہے۔ اے تاں ناساں بال نہ ٹکیا تے اے تاں پھر ڈنڈے۔ چلو ٹرائی کرنے آں، ٹرائی کرنے وچ کیا ہے۔ کم ہوئی گیا آہستہ آہستہ شروع، سائیڈاں نیاں پھانٹاں اس نیاں لانے آہستہ آہستہ۔ باقی اے کہاڑی کھنڈی ہے، اس کرنا کچھ وی نہیں۔ آہستہ آہستہ اسی ٹکنے آں۔ اے پھانٹاں تاں اساں مکانیاں ہیاں۔ پہلو مہاڑی مرضی ہے، او نیلیاں ٹکی کناں، کیاں کہ نیلیاں سوکھیاں ہیاں، او ٹکن وی جاسن ہے۔ سکیاں واں تیز کلواڑی ہوئی ہے تاں اس نال ٹکن ہوسن، ویسے ہی ٹکن کونی ہونیاں۔ اور اے پھانٹاں دریک نیاں ہیاں۔ دریک ویسے ہی کڑاکو ہونی ہے۔ او منڈی بڑی وی نہیں ٹکن ہونیاں۔ آہستہ آہستہ اساں صفائی تاں کرنی ہے۔ اتھا جگہ بنانی ہے، کوئی ماحول بنانا ہے، اٹھنے تے بہنے نا۔ چلو جی، بسم اللہ پڑھنے آں۔ آہستہ آہستہ اسی کی ٹکنا شروع کرنے آں۔ اتنا اتنا سائز بھونڈے سی ہے۔ سیں بیا سی نے کڑاکو ہے، اے دستی ٹکن جاسن ہے، تاں ویسے اس ٹکن کونی ہونا سی۔ آہستہ آہستہ اس ٹکنے آں۔ انہاں کی فری کرنے آں، اتنیاں ہوئی سکنیاں آں۔ یہ ہور وی کم کاج تکساں، تھوڑی صفائی کرساں۔ بکریاں باساں، کچھ گائیاں باساں۔ اے نہ ہویا کہ اے بھکھیاں بیٹھیاں رہن اور میں لگا رہاں ادھر۔ پھانٹاں مکنے نہ ہی نکی نہیں آیاں۔ اپنی طرفوں تاں بڑی کوشش کیتی ہے کہ انہاں کی مکاں، پھر وی ڈھیری اس طرح ہی ہے۔ کٹی تاں اے رکھیاں ہیاں، کچھ سکیاں ہیاں تے کچھ نیلیاں ہیاں، تے اے تک رسی وی آئی گئی ہے، ظاہر ہے انہاں کی اساں بننا ہے۔ اگر اے سادھا رکھیا نا، اے کھرلی جاسن ہے، تے بعد ہی اک پھانٹ اتھا پئی ہوسی ہے، دوئی اتھا پئی ہوسی ہے، تری اتھا پئی ہوسی ہے، تے چوتھی باڑے وچ پئی ہوسی ہے۔ نیچے رکھنے آں رسی، تے پھانٹاں اے سکیاں الگ کرنے آں، نیلیاں الگ کرنے آں، سکیاں کی بننے آں ادھر، تے نیلیاں کی وی بنی تے رکھنے آں، رچنے آں۔ انہاں کی کوئی سیر اتھا وی جگہ بنانی پیسی ہے، اے وی ٹگڑیاں کونی، کیاں کہ اگر سیر رکھیاں نا، تے اے پھر اوہے حساب ہوئی گیا جسا پہلو سی ہے۔ او انہاں اس دا وی جگہ بنانی پیسی ہے، اگے پچھے تکنا پیسی ہے، پر پہلو انہاں کی بنی کنا تاکہ اتھوں تاں اے سمٹی جان نا۔ موٹی پتلی دوئے رسیاں ہیاں، تے پہلو اساں موٹی کی ٹرائی کرنے آں، اے تھی چھوٹی ہے، پر اے ہے کہ کچھ نہ کچھ تاں اس نے اندر ایسی ہی ہے۔ سو پھانٹاں چائی تے ادھر اساں رکھنے آں آرام نال۔ آ جی واہ، اسی دریک اور توت اور جنگلا سری ترے چیزاں ہیاں، تے ترے اساں رکھی رہے آں کیاں کہ اے سکیاں واں، باقی نیلیاں ہیاں، او ہیاں دریک نیاں۔ انہاں کی اساں الگ بنساں۔ انہاں ہن اساں رچی کندا، تاں اس رسی کی اساں ہن بننے آں۔ تاں گڈیاں تاں اوکھیاں سوکھیاں بجی گئیاں، دو سو ترے گڈیاں بدیاں ہیاں، دو ایدہ ہیاں سکیاں نیاں، ایک اودا خیر نیلی ہے، نیلی جا کھلی وی ہے تاں سکیاں بدیاں واں۔ انہاں مال وی کافی زیادہ رکھیا وا، کیاں کہ انہاں کی دھپے نی ضرورت کونی ہے۔ اسی ہے کہ دھپے نی ضرورت ہے، اسی پھانٹاں وی تھوڑیاں رکھساں اور رکھساں وی اپر تاں اے رکھساں نیچے۔ جگہ تکنی پیسی ہے کہ انہاں کی رکھنا کتھے ہے۔ تاں اتھے تاں سارا گند ہی پیا وا۔ اے پھانٹاں جتھے پیاں واں، اے پچھلے سالاں نیاں پھانٹاں پیاں واں، اے کھلیاں واں ساریاں۔ بنیاں تاں ہے سن اس ویلے، بعد اساں سکیاں تاں ظاہر ہے گیپ بنی گیا انہاں وچ، تاں او ساریاں ہن بگنیاں پیاں۔ ماڑی مرضی ہے انہاں کی رکھاں اس جگہ۔ اتھا کوئی جگہ بنانے آں، سیٹنگ کرنے آں، ادھروں ٹریکٹر وغیرہ وی لنگھنا آ، راہ آ۔ انہاں لکڑیاں تھوڑا جیا اندر کری اوڑنے آں، بوٹے نے۔ تاں ٹریکٹر وی لنگھی جا، تاں نال جگہ وی بنی جا پھانٹاں نی۔ اسی صاف ستھرا کرنے آں، نیچا انہاں نے رکھنے آں اٹاں۔ اٹاں تاں اتھے ہی پیاں ہویاں۔ اے کہ لکڑی کی تھوڑا جیا سہنا پیسی ہے، اسی وی سیک لگی ہے۔ پتہ نہیں وزن برداشت کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے۔ ہے تاں ککر نی ہے، وزن برداشت کری جاسی اوکھا سوکھا۔ کیڑا زیادہ وزن ہے؟ پھانٹاں نا وزن ہے، تاں پھانٹاں نا ایڈا وزن ہونا کونی ہے جیڑا اے برداشت نہ کری سکن۔ سیٹنگ تاں تھوڑی بہت میں کری اوڑی ہے، لکڑیاں میں چائی تاں تھوڑیاں اپر کیتیاں تاکہ سیکا سو بچن، تاں او پھانٹاں وی سیکا سو بچن۔ انہاں نے نیچے اٹاں رکھی ہویاں، ایک لکڑی اودا تھوڑی چھوٹی سی ہے، تاں اس نی مرضی ہے کہ اے سینٹر ہی رکھی جائے، پر سینٹر وچ اے بوٹے نکے نکے، ماڑی مرضی ہے انہاں نی صفائی شفائی کیتی جائے، انہاں کی کٹیا جائے، اتھوں انہاں کی ختم کیتا جائے تاکہ اتھا جگہ بنے، پھانٹاں ایزیلی ٹک جان اور زیادہ سے زیادہ ٹکن۔ کیونکہ اگر اتھا بوٹے ہوئے نا تاں پھر پھانٹاں اتھا ٹکنیاں کونیاں۔ اے اگے وی کپیاں سن، پھر مولی آئیاں، تاں اس بوٹے نال جتنیاں آئیاں پھانٹاں، او وی ساریاں لاساں، خالی سرا مڑ چھوڑساں، باقی ساریاں نکیاں نکیاں پھانٹاں جتنیاں آئیاں نا، او ساریاں لے جاساں۔ پھر اسی سینٹر رکھی اوڑساں، او جی گڈیاں ہیاں پھانٹاں والیاں، او اس نے اپر رچی اوڑساں۔ جگہ ہوئی گیا جی فائنلی تیار، لکڑیاں ٹکی گیاں، تاں پھانٹاں وی آئی گیاں کول۔ انہاں ہن چائی تے اتھا اپر رکھنے آں۔ ایک گڈی، اے لی دوسری گڈی، جیڑیاں پھانٹاں بالنے نے قابل ہیاں، او اساں اتھا رکھی رہے آں۔ اے دو گڈیاں اساں اتھا رکھی ہویاں، اسی تھوڑا جیا سائیڈ پر رکھساں تاکہ اسی دھپ لگے تاں اے جلدی سکے۔ اسی اس سائیڈ رکھی اوڑنے آں، اندر کری اوڑنے آں تاکہ ٹریکٹر جسا لنگھے نا تاں ایزیلی اتھوں لنگھی جائے۔ اس نے نال نہ لگے، اے نال جوڑی اوڑنے آں تاکہ ہور پھانٹاں نی اتھا جگہ بنی جائے۔ او پھانٹاں اساں دھپے مانی اتھا رکھی ہویاں، جیسا تھوڑا جیا آٹھریاں نا تاں انہاں کی چائی تے اتھا رکھساں۔ اے کم تے نمٹی گئے تے باقی ہن ہور کم تکنا، جو کم ہویا تے او نال نال کرنے آں۔ کافی حد تک صفائی تے ہوئی گئی ہے، پھانٹاں تے آلموسٹ ہی صاف ہوئی گیاں۔ اے اس جا گھاہ شاہ نا، مرضی تاں اے ہے کہ اتھا بندہ بہڑی بنی اوڑے تاکہ او گھاہ کھائی اوڑے۔ کھلتے کھلتے موٹر سائیکل ماڑی نظر پئی ہے تاں موٹر سائیکل نی صحت کافی زیادہ بیمار ہوئی سی، تاں میں آخیا کہ اسی جلو ہے ڈاکٹر پر، اس طرح کرو ہے علاج۔ ڈاکٹر آپو نسنا جلنا، اس طرح علاج کیا کرنا ہے؟ ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ موٹر سائیکل نا علاج کرانا ہے۔ علاج تھا، کچھ آیا۔ اس کوئی چیک اپ کرو، اسی بیماری کری ہے۔ اساں سروس خالی کری۔ سروس کرنے ہو؟ ہاں۔ پٹرول ڈیزل وی مارنے ہو یا خالی سروس ہی کرنے ہو؟ مارنے آں ڈیزل وی۔ مفت کری دینے ہو یا پیسیاں نا؟ مفت کری دینے آں۔ مفت کری دینے ہو ماڑیاں جیہاں بندیاں واسطے؟ ہاں، تساں بندیاں واسطے مفت آ، باقی پیسے۔ سوہنی جی اس نی سروس کرو، جس اساں آپو نہ سوہنے۔ سروس اس طرح اساں سوہنی کرنی ہے تاکہ اس موٹر سائیکل نیاں بریکاں جتھا مارو نا اتھا ہی لگنا ہے۔ اے نہ مارنی خادم آباد والا جے لگا کھیری۔ موٹر سائیکلاں نا علاج ہونا شروع ہوئی گیا، ڈاکٹر صاحب نے ٹیکہ رکھیا۔ ایسا ایسا ٹیکہ لائی رہے سی۔ ماحلے ٹیکہ اسی پکا ہی لاسن، تے جگہ وی نا چنگی لوڑی ہے ٹیکہ لانے والی۔ ایسا ایسا اسی پانی ماری رہے، موٹر سائیکل کی فل سروس اساں کرانا، کافی دیہاڑیاں نا گندا سی ہے، موٹر سائیکل کوئی ٹور نہیں بنائی رہیا سی، کوئی سون نہیں نکلی رہی سی ہے، موٹر سائیکل بھارا ہویا سی ہے، تاں اساں سروس کرائی نا، تاں اسی ایزی ماحول کرانا ہے۔ خادم آباد سو واپسی ہوئی گئی ہے، سملوٹھا موڑ۔ عوام بزی ہے اپنے کماں کاجاں وچ۔ اتھا ایک دو کم سن، اساں او کم کرنا سا۔ کیا اساں کھانے پینے والا سامان اسی تکی نا، تاں اساں کی لگی گئی ہے بھکھ۔ السلام علیکم کالا جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کوئی جھلیاں نہیں تروڑا۔ اے سنیا آزاد کشمیر دا وزیر اعظم ہی بدلن لگا۔ بدلن گیا؟ ہالے نہیں۔ میں سارے منہ بجنا پیا۔ نہ، خبراں دسیا سی۔ خبراں دسیا سی نے، کیا پتا، کوئی معلومات نہیں ہے اس بارے چ۔ یہ پتا نہیں کل کے۔ چلو، اچھا، ملی جانا، کوئی خبر تاں لبھی جانی نا۔ ہاں۔ تاں ہور سب خیر خیریت؟ دعا ہے، دعا۔ اللہ تعالیٰ صحت تندرستی دیوے۔ آمین، آمین۔ اور فیر ہن لایا جی پکوڑے، چپس، سموسا، تے مٹھائی، جلیبی تے مٹر۔ ایک اتھوں دو ورائٹیاں پسند کرنے آں، تاں انہاں کی گھننے آں، تاں ٹیسٹ کرنے آں۔ کم کاج تاں ہونے نے، نال کھائی پی کے نا۔ اگر پیٹے کجھ جاسی ہے، تاں کم کاج وی ہوسی ہے، تے ویسے کم کاج وی نہیں ہونا ہے۔ دیکھا موڑ آئے ساں تے میں آخیا جانیاں جانیاں سمانی کیفے وی چیک کری چلو کہ اتھوں ملنا کیا، تاں کوالٹی کیسی ہونی ہے، معیار کیسا ہونا ہے۔ اتھوں ملی سکنا جی چکن کڑاہی، مٹن کڑاہی، بیف کڑاہی، قیمہ، جلفریزی، شاہی دال، سبزی، تندوری پراٹھا، چائے۔ مین کہ ہر ایک ورائٹی ملسی ہے، جے تساں کھانا شانا ڈڈیال جانا ہو، او تساں کی اتھوں ہی ملسی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر۔ پریشان کیاں ہو؟ پریشان ہاں، منج تے کٹی گمتی گئی، اج نواں دہاڑا آ، منج متھیاں بلی ہے، پچھلے کھر چٹے نے۔ کوئی فوٹو وغیرہ آیا؟ فوٹو ہے۔ دسو نا۔ اے لو نا۔ اے منج آ جی، اے متھا بلی ہے؟ بلی ہے۔ کلی ہے؟ نہ، کٹی اس نال۔ اچھا۔ 10 مہینے نی۔ کٹی اس نال؟ 10 مہینے نی کٹی ہے۔ تاں لوکاں نی کنکاں رڑی گیا، کسے بنی نہ گھندی ہووے۔ اللہ جاننا، جس کول بتی ہوئے جناب، جہڑا بندہ دسی 10000 روپیہ انعام دے۔ 10000 روپیہ انعام ہے۔ نمبر کیا ہے، سنا؟ نمبر 0343 566 2966۔ جس کو صحیح ہے، منج ملنی ہے جی، بھاپے والا نمبر پایا، اس پر رابطہ کرو، تے تساں کی 10000 انعام ملتی ہے کیش۔ آخی ہے جی، اساں دال پٹھی تے نال لئی ہے پیاز اور مولی، اسی اساں ٹیسٹ کرنے آں کہ فرسٹ ٹائم اساں اتھوں کھان گئے ہاں۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ ٹیسٹ اچھا ہے انہاں نا۔ دکان تاں انہاں اپنی چھوڑی دتی ہے، ہن اج کل ہوٹل ہے بنانے۔ اتھا کم ہوا جاسی۔ اس دا کم اس طرح کم جاری رکھیا، اینا بعد بند ہویا ہوا ہے۔